Cha hi liata, ama unawh no Hekha CDF liata mei a châna kaw ta pazo pa ta, bie a fianawh va vaw chi pa cha. Hi liata ding ngai ngai hi pa ta mei a dei li va ta kam ho khei va ta chacha pai si sa va phei che va to lai si sa liata, line ta follow hlu ve na he ta ma mai ta. Chacha pai no a hlumpi ama o. Bie a ri no a hlumpi ama o. Cha va cha ta cha ho cha, ke mei ta follow ama tu li ra va. Follow ama tu li ra va a zi chi. Le cha a ri thai va mai ko cha nam follow ra va ki a khai cha, chu ama bie va nge thli. To ton ta, The Chin Post, bie a ri va kha, chacha pai kha. Cha fa nai ngi le cha. Hi la le ta life a ring la va, ama unawh va. The Chin Post information ka nge thli. Cha fa tho cha nam nge thli ka cha. Tha ti nam pan hei o ta ka ri khe va cha. Cha va cha ta ki cha ma ra ri, a le ri ta am ri tha ma ta le ri ri a va na ma ra ri ka ri ra cha ta. Cha va ta ta nei le ta Hekha CDF le ta mei a cha von ta pazo ta vaw ri khe cha kha ma cha ta cha mo la. Hi a thi na von ta ama ke na va si la zo he. Cha fu cha ke nam pan hei li va hlumpi au hro va ta. Ki unawh a cha sa ro ro ta vaw ri khe a cha cha. A ta nei kham va ta mi hi ho dum he ma to ta cha mo la. A vaw ri che ta, AP na va kaw kha cha ta. Pa chin na va ta su thu du pa te vaw ri na ta. Cha AP na kaw, a kaw cha AP na kaw le ta cha. Cha va cha ta, ha le ta, GS ta a ku na va a si la cha kha ma cha ta cha. A chabai ne sa te ho na. A chabai. Cha va cha ta, a mai hi, am president po ta, kha pa va ta ma, kha pa va ta ma ki na chei cha va. Vice ta, ki mei hi na ma chau la le ta, au vam cha. Kha pa ta mi a chei cha va, am vo ta. Ama ta ta va cha, phone line zo aw vi, internet line zo aw vi, cha chei ha vi ne ta. Cha le cha ta bie a che tu no ta ta va cha. Ama ta order pa pu, bie che tu no ta. Patu la va, cho cha, phi sing la va ta. A phi kha la te ta, a phi sing la va kha ta. Bie a che tu no ta te se, bie a che tu no ta cho ka cha patu te va. A patu te patu a te va cha. Cha ta chabai ku ta, a zu i ta, ama khaw ku na le ka ta, Za Cung Lian ka ta. Salai Sang Ling cha a ku ba cha. A ku ton ta, a ku ni am to ton ta. Ka te ma, bie che tu no ta, a te ta. Ku re cha te vi na, patu le cha te i, a pi mo, a pi than da cha, te va kha, bie kha ri va cha. Cha chon ta, pazu a te za he bo le le ka ta, bie ama che. A non to pazo o i ta, bie ama thi va cha kha ma ka te ma cha va, a cha ve hi ta cha mo la. Hekha CDF no ta, Salai Sang Ling, a non to po patu i ta, pa phi sa khe vi. Hi le bie hi a hau tam ha ri tla ve chi. E ke la pa pu ta a hau tam ha ri tla ve, a hau ma che ve chi. Ama ta ne ta ka cha ka nam le cha cha pa thar von ta, le cha a ri thai no cha. Cha nam pan hai yo. Cha zo cha a dei li va, thau pa cha. Za he ama ri no ta. Hekha CDF no ta, hi bie a che tu no ta, o i ta, a no zo pa ve, a pong la cha. A pon ta, a khi no khi, thau tla no, a kho i ta, ama o va cha. Cha le cha ta o i ta bie ri i ta, a ta nei le ta. Cha le nau test ta, tho pa thle ta ko se, tho pa thle re ta. A mai constitution ta to le, bylaw ta a tu chi va. A mai Hekha CDF cho le ta bylaw ama hni va cho le ta. Hi hom he a cha ke cha cha ji thau tla. Cha ho a cha ke cha cha ta bylaw ama hni kha. Constitution ama hni kha. Cha constitution ama hni va cho nei le ta ta nei le ta ta. Ko se thau thle a cha. Ta tong ta, reika policy an ta, zapi policy a lu viet ta, am pan hei ra va. Reika policy a cha, reika ta hei fa ka cha ka cha, reika ta a che thi va, reika ta bie che na thi policy a. Zapi ta che thi va policy a, constitution a, bylaw a. Cha cha cha, a mai hi reika ama cha. Reika cha ro ta, cha khu to ta, ama che na li va cha ke ta cha. A chau la le ta ting pia thi a cha ne, am ta ka, ama ri va gang la a cha. Cha va cha ta ta nei le ta. Phe au zie ta, ta ding ama thi vâ, châ ama châ pai vâ ama thi vâ. Za Cung, Sang Ling ama no a po no, he kha CDF ta ama patu vei, pangia sa khe vei, bie chei vei ta, bie chei ta hi ri tla vei chi, kho la ma papu tla vei chi, ama ta ne ta kha, thâtih a dei li vâ sai vâ cha. Thâtih a dei li vâ, ama thi vâ cha ko na. Chavâ cha ta nei le ta policy na nei to ho ta, amai zo hi ta, a phu pi ta za ri ta, bie chei ta, cha nei le kha ta. Ama tah vâ cha, cha ho bie a he tu zo ta bie ama he zawpi ta thâtih chi ta ne, ama patu ne, pangia sa vei he, ta zo kha hlum pi ta ama ri ne ta vâ kha, ama vaw ri ti le kha ta. A dei vei he, chata na chai ta, a ha ta vaw ri khao na, a ha ta vaw ri khao. He kha CDF zo lung a patu vei. Chata na ta nei kha bie chena kha, nei kha ama pachâ tho na ti ta, nei kha chô le ta pachâ khai vei. Nei kha le pachâ vei ta, nei kha ko to ta simla pachari ta, amei ka atlô kha, thei lam cha vâ kha ta, ama lâpi a hlei vâ kha ta, mau do sa ama tao kha, za la do chari ta, mau do chari ta, ama pathu kho vâ cha. Cha bie chena cha nei kha chô ma ta pachâ vei. Chavâ za ta nei le ta, hi hom hei a tao li na vâ ta, keimai CDF Mara chô lo cha sa, keimai Mara CDF sa vei MDF no cha sa, mi thi a cha bu no mai ko zo ta, ama pachâ ra a ho cha. Hi ho dum hei hi, keimai le ta a tlô thi sa le hi zo. Chavâta a tlô li na ra ta kha te ma ka ko i ma to. Keimai ta kha te ma, kha va ma to thi yo to ka, i ma pachâ ra vâ. Chavâta hi le ta, ama u no no, Za Cung Lian ta Sang Ling ko le kha ta. Ama pala bu chai vâ cha, ama ta ama ma ko, ama ta ama. Bie dei li kha la, thu sa mia pa tle stu vâ cha. Cha sa bie dei a vo chim he se tong za ta nei le ta. Le nau cha phu ma, a pachu pali chu ta, kham vâ ta ma ma thi so. Kham vâ ta ma mi thi ma ko. Ko sa sa yo cha vei. Ko sa sa yo cha vei thi so ra cha, cha sa vei. A di cha, hi ha tu ta a ko vâ ta vâ, ama zao kha, ama zao ta ta sa vâ cha, kha ma cha, kha te ma ta ta cha mo la. O ki zao ta tle zai chi, a tu ta mo sa nia ta vâ cha. Za Cung Lian zao ta tu ta mo na cha sa ta ta. Bie chena le zao kha ta, ama he si vâ cha. Chavâ za, ama zao hi, president pu zao hi, cha nei pango nei cha. Kevin Church le, la le ta me te ke ra cha ta, phi pa ta. Cha ho ding he cha tong ama vo ku ku. Thâtih zo cha ta ama pa thie chai ka cha, a ri ma ta phi ki ta, cha ta ne, a ri phi ki ta, ama hei ne, ama phu na ra ta, directory vei ta zo kha, a hlum pi, cha zo ho, ka zo a dei li vâ cha, za cha ne ta ama vo ri ne, po sa le cha. A pa ta ta mo to zo ma sa, a no pa no zo, khi la zo kha, ama chi mai pa zo kha, a tlô sa. A ri zo, ama pa thie sa. Chavâ cha, cha chu le cha kha te ma, ama ta vei ta cha mo la. Bie ama he si vâ cha. Mai phe ta ra cha ta. Se na a pi vâ na ma to ma. Kha te na ma to ta vâ le ta, ama he si vâ le ta. Hi cha, motorcycle accident cha se, fa fa ka chi di tla li le ta, pa fu zo cha se la. Mai phe ta ra cha ta, mia pa fu fa na a cha e ta ka, ama ta ka la ne. A di cha sa te me zo hi, ke da ta pa chi nga pi kha vei ta za mo. He kha ta ma on an he tu ma ta. Hi cha ta si hi ta ma ta. Keimai an da re cha khu le. Keimai ho si mia pi khu vâ cha le. Te ama chi vâ ta sa te me zo hi pa chi di vâ cha e tu ka. Ama president pu ama hmu khu sa sa ta a ri vâ cha. Chavâ sa ta, hi ho dum hei le ta, a vaw tlô vâ bie chena zo hi cha, ama zo cha, a pa hrem vâ ta, a tu hrem vâ chavâta. Bie chena constitution ta, bylaw ta, a patu vâ ta, bylaw ta, a phi ki nei to ho ta, a ta nei le ta kô sa thom pa thla ra vâ cha, ama u no vâ, Za Cung Lian zo. A ka nei la le ta, palôh ri thi vâ ta, nge chi ka la na ama chai a ta kha, ama pan hei ra vâ. Cha tong ta kham vâ ta ma, pistol, a ke ne, kau kau pali ta khai ta pistol zo a cha a au ne, pistol kau zo ta au ne, M4 zo ta a kau au ne, ama ta vâ le kha ta. Ama ta vâ cha, bie che tu no ta a re vâ cha. O cha ho ta a cha ke ta, bie zo ama thi sa vâ ta. Ke, a ri ama hlai, a pu ama hlai yo, ama mai yo, check ama tu, ama ta ne ta. Ama zo, a cha ko no ta, a ri a ro tu a ne, ti ta, ama khei li vâ cha. Chavâ cha evidence a put ta o vei, ama ri no kha na cha se, ama ri no kha na cha se, evidence a put ta o vei. Evidence a put ta a cha ma cha le ama hle hlai me se ta. Ama hle hlai se se yo. Ama mai se se yo te vâ cha ke cha. Kha a mu a o na vâta, ka a pu ka hlai khai ho. Ka kaw ta ma châ, M4 kaw ma châ ma, pistol kaw a pa ma pali ma ta, a put ta mei ka, mei he a châ nei, a châ e. Cha dai ti lia ta, a mei zaw ka ma khei li vâ châ. Cha vâ cha ta, hi lia ta pahnei la zawpi zaw ta pahnei la vâ a châ vâ châ. Reika case nata zawpi case he a lyu vei ta ka pahnei la vâ. Cha vâ cha ta, zawpi lia ta case vâ nata reika upade case a lyu vei. Reika zi pho nata zawpi lia ta zi pho na vâ a lyu vei. Ama policy se lung a lyu vei. Reika policy ama hnei, zawpi policy ama hnei. Reika châ ta cha, a mia na a chatli vei ta, emergency po sa ta chatli vei ta bie che, râh vâ pachâ sa la ma râh vâ. Cha di ta zawpi case a châ ma ta, atanei lia zawpi, a li cha a ri ta ko na, a li hi a bu tu ma ta, a li hi a to to ma ba ta. Mo ta za a li ra hi pahnei khai. Cha vâ cha ta, hi hi chô lia ta, a over bi, a aw thai cha khama a châ ta zong. Reika case nata zawpi case a lyu vei ta ka, keimei pahnei la, cha case cha, atanei ta, phe ma taw vei, reika case a châ. Ama reika. A di cha kha ve Hekha CDF ta tong wa le, chu kha ba nge ta, ama te zo ke. Reika Hekha CDF, ama ri ne ta cha, Hekha CDF IO ta, hmei ama patua sa vâ châ lia ta. Reika Hekha CDF IO ta, hmei va tua la, va ta la, ama ta vâ châ lia ta. Hi bie che tua la ta, order a tua vâ cha khama châ ta cha ma la. Va patu, ta vâ la cha. Ka so ta vâ châ vei, va patu ta vei ta vâ cha. Cha lia cha ama za chung lia ta ka vâ châ. Cha vâ cha ta, a mei, ngiathaina ma hu re ne, si zaw, keimei lia phu cha maw la, si zaw, sa thi palei ta, a no pua va no re vâ châ ra raw. A di cha za, a za he ama ta cha. Hi cha keimei ama tua re zaw châ vei, Hekha CDF president pa ta ta cha. Hi keimei ta ama tua re châ vei, keimei ta a nu na ama tua re, long wa ama tua re châ vei. Kha vei ta cha mo la, Hekha CDF IO ta ama tua sa a châ ke cha. Ma no. Te sala cha chu na. A ha cha ama private a ke ma ta, ama a chau ka na ka ta, ama pa ne, mya ngiathai bi le ta ta, sa thi ama palei ke cha. Pho ho ta, a phi kia ta. Cha cha A pho na châ ya. Keimei ta tua kha ta thi sa pi, tua la ta no no hni sa pi, a ta vâ kha. Ama president pa ta ri vâ kha cha. Cha vâ cha ta, hi haw ka a va zu zo he keimei chai ka cha, a phu paw mei zaw kha ta va la ta mo thia pa ta. A mei ma rin da cha. A phu paw mei châ lei ta, ama personally ta a tua vâ hmei a châ kha. Keimei cha phu paw ta ama pachâ tlâ maw a châ thi. Cha vâ cha keimei chô lia ma ta eima taw khaw. Keimei Mara chô lia ma ta ma taw khaw. Ta ma, hi a phu paw ta châ vei. Private hmei a châ ta kha, ama pahnei la vâ. Private hmei a châ. Ama di cha ama ta, ama ta a pa ne, a tu tlâ maw ne, ta ta, sa thi palei ta, a va no ke cha. Cha cha keimei lia phu ta, a nu na kha tua, ama tua ke cha, cha hmei lei vâ a châ thi. A di cha, a case ta, kha, Hekha CDF policy, ama zi re vâ, ama tua na vâ ta ke cha, policy na nai ta ka, atanei lia ta, kaw sa, a ka tu pu ka kaw sa, tho, ama pa clear sa ne. Ama pa clear ne ta kha, ama zawpi ta ama pahnei la vâ. Ma ta, bie a Zo Lin Pi ta vaw rei sai he la, keimei Mara mei chô lia ma ta, ama no ta ma hni ma ma ta, ma taw chu na. Chai ka cha pa ka phu paw mei ne, te pa cha phu paw mei lo wa châ. Private hmei a châ. Cha pa private hmei a châ. Atanei lia ta, keimei ta sa thi ama palei ma, no palei vei. Accident ama ta vei. Tua tlâ maw ama ta vei. Keimei Mara lia ma taw bu châ ma, Mara nata Mara ma ma taw ru bu. Phu paw ama na hnei raw. Mara nata Mara ma ma taw. A mei phu paw pha ke, a mei mei a thi chin lia ta ma taw. Private ka la na ama cha chu. Phu paw mei châ vei. A phu paw ta châ vei. Phu paw e aw ta ku ke la, ku tu la, ku patu la, ku phi ki la ta vei. Lung wa phu paw mei aw vei. Private hmei a châ. Cha cha, keimei CDF Mara ta, atanei la, a pahnei chi ke ta na ngiathai la, a pahnei lia hlupi aw thi hra na. Hi ho du hmei he, a za